ଜନେ ମାନେ କ୍ରିକେଟର, ଯେନ୍ କି ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଭେଲରେ ଯାଇକରି ୱିନର କରସନ୍। ତ କିଛି କହେବେ, ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଟିକେ। ହଁ, ମୋର୍ ନାଁ ବୁଲୁ ପୁଟେଲ, ଘର ଭାଲୁପିଆ। ଆଉ ଆଜି ଆମେ ନୁନପୁର ଖେଲି ଆଇଥିନୁ, ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ବାଇ ଆମେ ହାରିଗନୁ। ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ। ଆଉ ସବୁ ଦର୍ଶକ ମାନକେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ଯେ ଭିଉ ଦଉନ୍ ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଏନକେ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲି ବି ଦେଖି ଆସୁନ୍ ଫିଲ୍ଡକେ, ଭଲ୍ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍। ଆଉ ନେକ୍ସଟ ଆମେ ତ ଆସମୁ ଏନକେ ଆଉ ଭଲ୍ ଖେଲିକରି ୱିନର ହେବାର୍ ଲାଗି ଟ୍ରାଏ କରମୁ। ଧନ୍ୟବାଦ। ବିଜନେସମ୍ୟାନ, ତାଙ୍କୁ କରତାଳି ଦେଇ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାନ୍ତୁ। Hello guys, welcome to my new vlog. ଜୟ ମା ମାଣିକେଶ୍ୱରୀ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଜିର୍ ବ୍ଲଗ୍ଟା ବହୁତ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ହେବା ଭାଇମାନେ ଆଜି, କାହିଁକି ନା ଆଜି 3 ନମ୍ବର କ୍ରିକେଟ ମ୍ୟାଚ୍ ଚାଲିଛେ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ, ନୁନପୁର ମା ଡୁକ୍ରି କ୍ରିକେଟ ମ୍ୟାଚ୍। ଆଜି ସାଲେପାଲି ଆଉ ଭାଲୁପିଆ ଅଛେ। ସେଠିରେ ଜନେ ମାନେ ବ୍ୟାଟ୍ସମ୍ୟାନ୍ ଆସୁଛନ୍ ବୁଲୁ ପଟେଲ, ଯେନ୍ଟା ପୁରା ଆମର୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଭେଲରେ ଖେଲସନ୍। ତାଙ୍କେ ଡାଇରେକ୍ଟ ସାକ୍ଷାତକାର କର୍ମା, ତାଙ୍କର ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ନେମା, ଆଉ କ୍ରିକେଟ ବି ଦେଖମା। କେତେ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ବା, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, କ୍ରିକେଟ ଭିଡ଼ିଓ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ଏବେ ମୁଇଁ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛେଁ ଇଟା, ମୋର୍ ବାଇକ୍ ବି ଇଆଡ଼େ ପଛଆଡ଼େ ଅଛେ, ଆଉ ମୁଇଁ ମେରପାଲି ଯାଏସନ୍ କୋଢ଼େଲ ଯିବାର ରାସ୍ତା ଯେନ୍ଟା ଏନ୍ଏଚ୍ରେ ଅଛେ ମୁଇଁ ବର୍ତ୍ତମାନ। ଦେଖି ପାରୁଥିବେ ଇନର୍ ଯେ ଭ୍ୟୁ ଦେଖ, ଏନ୍ତା ଅଛେ ଇନର୍ ନଜାରା। ଇଟା ସବୁ ଏନ୍ତା କିଛି ଅଛେ। ଏବେ ଡାଇରେକ୍ଟ ସିଧା ମୁଇଁ ଯିମି କ୍ରିକେଟ ଫିଲ୍ଡକେ, ଆଉ କ୍ରିକେଟ ଫିଲ୍ଡରେ ଦେଖମା, ଆଉ ଆମର୍ ଯେନ୍ କ୍ରିକେଟ ପ୍ଲେୟାର ଭାଇମାନଙ୍କର ରିଏକ୍ସନ୍ ନେମା, ଆଉ କେନ୍ତା କାଣା କ୍ରିକେଟ ଚାଲିଛେ। ଚାଲ ଦେଖମା ତାହେଲେ, ଦେରି ନାଇଁ କରୁଁ। चलो बढ़ते हैं हम वीडियो के तरफ। ଲେଟ୍ସ ଗେଟ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟେଡ୍। ଚାଲ ତାହେଲେ ଏବେ ଦେଖମା, ସିନେମେଟିକ୍ ଭ୍ୟୁରେ ବାଇକ୍ରେ ଗଲା ବେଲକେ ସ୍ଲୋ ମୋସନ୍ରେ ଦେଖମା। ଚାଲ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ବ୍ଲଗ୍ ନେ ଲାଗି ରହ। ମୁଇଁ ଇଟା ବର୍ତ୍ତମାନ ଏବେ ପିଚୁ ରୋଡ ଅଧା ରାସ୍ତାରେ ଅଛେଁ। ଇଟା ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୁଟେ ହାତେ ମୋବାଇଲ ଧରିଛେଁ ଆଉ ଗୁଟେ ହାତେ ବାଇକ୍ ହ୍ୟାଣ୍ଡେଲ ଧରିକରି ମୁଇଁ ବାଇକ୍ ଚଲଉଛେଁ। ବହୁତ ଡେଞ୍ଜର ଭାଇ, ବ୍ଲଗ୍ ବନଉଛେଁ। ତ ମୁଇଁ ଡାଇରେକ୍ଟ ପଲେଇ ଆସନି, ଯେନେ କି ଭାଇମାନେ ସମସ୍ତେ ଅଛନ୍। ଦେଖ, ଏନ୍ତା ଭ୍ୟୁରେ ଦେଖ, ଟ୍ରଫି ମାନେ ବି ରଖା ହେଇଛେ। ମୁଇଁ ଡାଇରେକ୍ଟ ପଲେଇ ଆଇଲି ଯେନେ କମେଣ୍ଟ୍ରି କରସନ୍, କମେଣ୍ଟ୍ରି ବକ୍ସକେ। ଦେଖ, ଭାଇମାନେ ସବୁ କ୍ରିକେଟର ମାନେ ଅଛନ୍, କୋଚ୍ ମାନେ ବି ଅଛନ୍, କ୍ରିକେଟର ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ମାନେ ସବୁ ବସିଛନ୍ ମୋର୍ ପାଖେ। ଦେଖ, ମୁଇଁ ସିନେମେଟିକ୍ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ସବୁ ଫିଲ୍ଡ। ଦେଖ, ଏନ୍ତା ସବୁ ଅଛେ। ଦେଖ ନଜାରା, ସବୁଆଡ଼େ ପାଖକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ପ୍ଲେୟାର ମାନେ ବି ସବୁ ରେଡ଼ି ହଉଛନ୍, ସିଆଡ଼େ ଆସୁଛନ୍ ଇନେ। ତ ଦେଖ, ହେଟା ସାଙ୍ଗ ଧରା ଧରି ହେଇକରି ଗୁଟେ ନେ ସବୁ ମିଶିକରି କଥା ହଉଛନ୍, ଆଉ କେନ୍ତା କ୍ରିକେଟ ଖେଲମା, କାଣା କର୍ମା ବୋଲିକରି ତାଙ୍କର ସମସ୍ତେ ଗୁଟେ ଡିସିଜନ୍ ନଉଛନ୍, ଆଉ ତାଙ୍କର ଇଷ୍ଟ ଦେବୀକେ ସେମାନେ ସ୍ମରଣ କରୁଛନ୍, କେନ୍ତା କ୍ରିକେଟ ନେଇ ଯିମୁ, ସେଟାକେ ନେଇକରି ଯାର୍ ଯାର୍ ଇଷ୍ଟ ଦେବୀକେ ସେମାନେ ଡାକବାକେ ପଡ଼ବା ନିହାତି। ତାଙ୍କର ନାଁ ନେଲା ପରେ କ୍ରିକେଟ ମାନେ ତାଙ୍କର କ୍ରିକେଟ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବା, ସେଟା ତାଙ୍କର ଡିସ୍କସ୍ ଚାଲିଛେ। ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇଜ୍, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ନୁନପୁର ମା ଡୁକରି କ୍ରିକେଟ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ଚାଲିଛେ, ଭାଲୁପିଆ ଆଉ ସାଲେପାଲି। ଆଜି ଦେଖମା କେନ୍ତା କ୍ରିକେଟ ଖେଲବେ ଆଉ କେତେ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଅଛନ୍ ପିଲାମାନେ। କ୍ରିକେଟ ଲାଷ୍ଟ ପୋଜିସନରେ ଦେଖମା କିଏ ୱିନର କରବା, ତାକେ ତାପରେ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ କର୍ମା। ଆଜି ଦେଖିନ କେତେ ମାତ୍ରାରେ ଅଡ଼ିଏନ୍ସ ମାନେ ଆଇଛନ୍ ଆଉ କ୍ରିକେଟ ଦେଖବାକେ, କ୍ରିକେଟ ଲଭର ମାନେ ଯେତେ ଅଛନ୍ ଇନେ ସବୁ ଦେଖ, ଇଟା ସବୁ ଏନ୍ତା ଅଛନ୍। ଆଜି ଚିଫ୍ ଗେଷ୍ଟ ବି ଆସି ଯାଇଛନ୍, ଆମର୍ ହିମାଂଶୁ କାକା ସିଆଡ଼େ ଅଛନ୍। ଆଉ ଇଟା ଭାଲୁପିଆ ଦଲ୍ ବି ଅଛନ୍, ସେନେ ତାଙ୍କର୍ ଗୁଟେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛନ୍, ତାଙ୍କର୍ ସ୍ମରଣା କରୁଛନ୍ ତାଙ୍କର୍ ଇଷ୍ଟ ଦେବୀକେ ସେମାନେ। ଦେଖୁଥିବେ ସିଆଡ଼େ। ତ ଚାଲ ଯିମା। ଅମ୍ପାୟାର ମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରାଯାଉଛି। ଆଜିର୍ ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥି ଯେନ୍ କି ଚିଫ୍ ଗେଷ୍ଟ ଭାବରେ ଯାକେ ଇନଭାଇଟ୍ କରାହେଇଛେ, ମିଷ୍ଟର ହିମାଂଶୁ କୁମାର ରଣା, ସେ ଆସି ଯାଇଛନ୍। ଆଉ ଦେଖ, ଇଟା ସମସ୍ତେ ଭାଲୁପିଆ ପାର୍ଟି, ଯେନ୍ ମାନେ କ୍ରିକେଟ ଟିମ୍ର ଦଲ୍ ସବୁ ତାଙ୍କର୍ ଯେତେ କାଣା କରବାର୍ କଥା ରେଡ଼ି ହେଇକରି ଡାଇରେକ୍ଟ ସିଧା ଏବେ ଫିଲ୍ଡକେ ବାହାରିଲେ। ଆମ ସମ୍ମାନନୀୟ ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥି ହିମାଂଶୁ କୁମାର ରଣା, ମିଷ୍ଟର ଜୁଗଲା, ଆଉ ଗୁଟେ ଭାଇ ଇଆଡ଼େ ଅଛନ୍, ତାଙ୍କର୍ ନାଁ ମୁଇଁ ନି ଜାନେ, ଟିକେ ନାଁ ନେଇ ନେବାର୍। ଭାଇ ଖରାପ ନାଇଁ ଭାବବ, ସରି, ମୁଇଁ ତ ନେଇ ଜାନବାର୍ ଆପଣଙ୍କର ନାଁ। ତ ଇଟା ତିନିଟା ଯାଇଛନ୍ ଷ୍ଟେଜ୍କେ, ମାନେ ଯେନ୍ଟା କି କ୍ରିକେଟ ଫିଲ୍ଡକେ ଗଲେ। ତ ଏବେ ଯାଇକରି ସେନ୍ ମାନେ କାଣା କିଛି ହେବା, ପିଲାମାନଙ୍କର ଭିତରେ କେନ୍ତା ବୁଝାମଣା ହେବେ ଆଉ କେନ୍ତା କ୍ରିକେଟର ନିୟମ କାଣା କେନ୍ତା ସବୁ କହେବେ ସେମାନେ। ତ ଗଲେ ନା ତାଙ୍କର ଯେନ୍ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ମାନେ କହିଛନ୍, ସେମାନେ ବି ସବୁ ଅଛନ୍, ଟିମ୍ର ସମସ୍ତେ, ଦୁଇଟା ଟିମ୍ର, ଭାଲୁପିଆ ଆଉ ସାଲେପାଲି ଟିମ୍ର ସମସ୍ତଙ୍କୁ ହାଲୋ ହାଇ ହ୍ୟାଣ୍ଡସେକ୍ କରି କରି ସେମାନେ କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ କାଣା ହେଇଛେ ସବୁ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଇକରି ସବୁ କ୍ରିକେଟକେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦିଆଯାଏ। ସବୁ କ୍ରିକେଟର ଭାଇମାନକେ ସମସ୍ତଙ୍କେ ହାଲୋ ହାଇ ଟେ କରୁଛନ୍। ହାଲୋ ହାଇ କରି ସାରଲା ପରେ ପଲେଇ ଆଇବେ ଆମର୍ କମେଣ୍ଟ୍ରି ବକ୍ସକେ। ମୁଇଁ ଜୁମ୍ ଆଉଟ୍ କରିଦେଇଥିଲି। ଦେଖ, ଇଟା ସମସ୍ତେ ସରିଗଲା ଆଉ ତାଲି ତୁଲା ମାରିକରି ଏବେ ସିଧା ପଲେଇ ଆସୁଛନ୍ ଆମର କମେଣ୍ଟ୍ରି ବକ୍ସ ପାଖକେ। ସମସ୍ତେ ଏବେ ଯାର ପଜିସନ୍ ନେଇକରି ରେଡ଼ି ହେବାକେ ଲାଗୁଛନ୍। ଅମ୍ପାୟାର ମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରାଯାଉଛି, ଯଥାଶୀଘ୍ର ମ୍ୟାଚକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରନ୍ତୁ। ସମସ୍ତେ ଏବେ ପୁରା ମ୍ୟାଚଟା ପୁରା ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ହେବା। ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସଲେ ଆଉ ତାଙ୍କ ଆସନ ଗ୍ରହଣ କଲେ ଆମର ଚିଫ୍ ଗେଷ୍ଟ, ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥି ହିମାଂଶୁ କୁମାର ରଣା, ଜନେ ବିଜନେସମ୍ୟାନ୍, ଆଉ ତାଙ୍କେ ବହୁତ ଭଲସେ ସ୍ୱାଗତ କରାହେଲା। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଦେଖ, ଜୁଗଲାଲ ଦାଦା ବି ଅଛନ୍ ତାଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ। ଆଉ ମ୍ୟାଚଟା ଏବେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା। ये से घुमा के मारा है। सीधा फील्डर की हाथ में गेंद। ମୋର ହାତରୁ କଟବାନା ସବୁ ଜିନିଷକେ। बहुत ही बढ़िया शॉट कवर की दिशा में। କେନ୍ତା କର୍ମା? ଲେବର ରେଡି କରମି କେଁ ତୁମଟା ଲୁଡ୍ ଲୁଡା କରବାର ଲାଗି? ହ୍ୟାଲୋ। ଗୁଟେ ଗାଡ଼ି ନାଇଁ ନା ଭାଇ, ଗୁଟେ ଗାଡ଼ି ଦୁର୍ବଳିଆ ଗାଡ଼ି। ହ୍ୟାଲୋ। बस नहीं काम दिया है। फिर से घुमा के मारा है ऑफ साइड की तरफ में, एक तो 4 रन मिलता हुआ। ଖାଲି କରବା, ଲୋଡ କରବ ବୋଲେ କର, ରାତି ବରଂ ଠିଆ କର ପଛେ ଗାଡ଼ିକେ। ଯେନ୍ ଗାଡ଼ି बहुत ही बढ़िया खेल रहे हैं 7 नंबर जर्सी के बैट्समैन सीतू। और ये आखिरी गेंद, सामने बुलू। बहुत बढ़िया शॉट, मगर सीधे बॉल जाके फील्डर के हाथ में। एक सुंदर सा कैच देखने को मिला, जिसके कारण बुलू का विकेट मिला, जो कि छक्के चौके का बरसात कर रहे थे। और इस विकेट के साथ सालेपाली टीम ने वापसी किया है। अभी वहां पर हमारा यूट्यूब पे भी लाइव चल रहा है। हमारे जो यूट्यूबर हेमराज ब्लॉग दक्षराज, आप लोग थोड़ा उनको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब देख सकते हैं, उनके चैनल में हम लोग का क्रिकेट लाइव चल रहा है। Hemraj Official Blog. Hemraj Official Blogs. 3 ओवर के बाद भालूपिया टीम का स्कोर 47 रन। पावर प्ले में उन्होंने बनाया है 47 रन। क्या कर सक रहे हैं फ्री हिट में, घुमा के मारा है ऑफ साइड में, फील्डर दौड़ते हुए मगर रोक नहीं पाए। इसी के साथ 4 रन मिलता हुआ भालूपिया टीम को। बहुत ही बढ़िया शॉट बल्लेबाज सीतू के द्वारा। नो बॉल का पूरा फायदा उठाते हुए 4 रन का प्राप्ति। फिर से फुल टॉस गेंद का पूरा फायदा उठाते हुए लेग साइड की तरफ बहुत ही लंबा छक्का सीतू के बल्ले से। बहुत ही बढ़िया शॉट, फुल टॉस का पूरा फायदा उठाते हुए बैट्समैन सीतू। शॉर्ट बॉल और फिर पुल किया है सीधे लेग साइड की तरफ, 6 रन मिलता हुआ सीतू को। इसी के साथ भालूपिया टीम का स्कोर बहुत ही तेजी से बढ़ता हुआ, रन पहुंचकर 64। सामने सीतू, फिर से घुमा के मारा था लेग साइड गेंद, मगर वाइड का इशारा अंपायर के द्वारा। फिर से घुमा के मारा है लेग साइड की तरफ और 4 रन मिलता हुआ बैट्समैन को। सीतू फिर से घुमा के मारा है और हवा में गेंद, फील्डर जाते हुए और ये बहुत ही बढ़िया कैच, विकेट गिराते हुए सालेपाली टीम के बॉलर। वापसी, विकेट का वापसी करते हुए सालेपाली टीम के बॉलर। फिर से हवा में गेंद, फील्डर नीचे, देखते हैं, अरे, हाथ से फिसलते हुआ मौका मिला है बैट्समैन को। एक बड़ा गलती करते हुए सालेपाली टीम। बहुत टाइम था कैच पकड़ने का। मैच में कैच बहुत ही इंपॉर्टेंट रखता है। कैप्टन बैट्समैन जुगेश। ହେଡ ମାରବା। बॉलर नंदू, बहुत ही बढ़िया शॉट लेग साइड की तरफ। लेफ्ट हैंड बैट्समैन ने सीधे सीमा रेखा के बाहर गेंद को भेजा है। इसी के साथ 6 रन मिलता हुआ भालूपिया टीम को। रिवर्स में और सीधे उठा के मारा था, मगर गेंद जाके सीधे फील्डर के हाथ में। इसी के साथ विकेट मिलता हुआ सालेपाली टीम को। एक के बाद एक विकेट गिरता हुआ भालूपिया टीम का। शॉट तो बढ़िया था, मगर संपर्क थोड़ा उतना अच्छा नहीं। इसी के कारण विकेट मिलता हुआ भालूपिया टीम को। सामने सामंत, बहुत ही बढ़िया शॉट लेग साइड की तरफ, सीधे सीमा रेखा के बाहर गेंद। 6 रन मिलता हुआ भालूपिया टीम को। बहुत ही बढ़िया शॉट, जितना तारीफ किया जाए उतना कम। सामने सौम्य, फिर से घुमा के मारा है, बहुत ही बढ़िया, सीधे बल्ले से लॉन्ग ऑन की तरफ। 6 रन मिलता हुआ, गेंद जाके सीधे स्कूल के पास। बहुत ही बढ़िया शॉट, पहली गेंद वो 6 के साथ शुरुआत किया है। मिलता हुआ। लगातार पूरा वापसी करते हुए रन का गति को रोक के रखा है भालुपिया टीम का। बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी देखने को मिल रही है सालेपाली टीम की तरफ से। फुल टॉस गेंद, लेग साइड तरफ धकेला है और सीधा फिर सीमा रेखा के बाहर। 4 रन मिलता हुआ भालुपिया टीम को। बहुत ही बढ़िया शॉट, बहुत देर के बाद बाउंड्री का इजाफा। इसके साथ रन बढ़कर 102 रन। फिर से ऑफ साइड की तरफ घुमा के मारा है, बहुत ही बढ़िया कोशिश था। 6 रन मिलता हुआ भालुपिया टीम को, बहुत ही बढ़िया शॉट। बॉलर टप्पू लंबा रन अप लेते हुए और ये पहली गेंद को भेजा है सीमा रेखा के बाहर। पहली गेंद 6 से शुरुआत, बहुत ही बढ़िया शॉट बैट्समैन के द्वारा, जर्सी नंबर 12। घुमा के मारा है, 6 रन। ଦୁଇଟା ରନ୍ଧନ ଗୁଟେ ମାନେ ସ୍କୁଲ ଉପରେ। ପୁରା। ଯିବା, ଯିବା ଗୁଟେ। ଦେଖ। ତ ଗାଇସ୍, ଦେଖ, ଆମର୍ ସାମନାନେ ବୁଲୁ ପଟେଲ ଅଛନ୍, ଜନେ ମାନେ କ୍ରିକେଟର, ଯେନ୍ କି ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଭେଲରେ ଯାଇକରି ୱିନର କରସନ୍। ତ କିଛି କହେବେ, ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ନିଅନ୍ତୁ। ହଁ, ମୋର୍ ନାଁ ବୁଲୁ ପଟେଲ, ଘର ଭାଲୁପିଆ। ଆଉ ଆଜି ଆମେ ନୁନପୁର ଖେଲି ଆସିଥିନୁ, ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ବାର ଆମେ ହାରିଗନୁ। ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ। ଆଉ ସବୁ ଦର୍ଶକମାନକେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ଯେ ଭିଉ ଦଉନ୍ ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଏନକେ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲି ବି ଦେଖି ଆସୁନ୍ ଫିଲ୍ଡକେ, ଭଲ୍ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍। ଆଉ ନେକ୍ସଟ ଆମେ ତ ଆସମୁ ଏନକେ ଆଉ ଭଲ୍ ଖେଲିକରି ୱିନର ହେବାର୍ ଲାଗି ଟ୍ରାଏ କରମୁ। ଧନ୍ୟବାଦ। ନମସ୍କାର। ତ ୱିନର ହେଇଛନ୍ ଇଟା ଟୁର୍ଚି ଟିମ୍। ଭାଲୁପିଆର ସାଙ୍ଗେ ଥିଲା, ଭାଲୁପିଆ ହାରି ଯାଇଛନ୍ ଆରୁ ଟୁର୍ଚି ଟିମ୍ ଜିତିଛନ୍। ଦେଖ, କ୍ରିକେଟ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ଆଉ କ୍ୱାର୍ଟର ଫାଇନାଲ୍, ସେମି ଫାଇନାଲ୍ ଦେଖମା ଆଗରେ। ନୂଆ ମାନେ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ହେବା। ତ ଗାଇଜ, ଦେଖୁଥିବେ, ଏଟା ସାମନାନେ ଦୁଇଟା ଟ୍ରଫି କପ୍ ଅଛେ, ଗୁଟେ ୱିନରକେ ଦିଆ ହେବା, ଆଉ ଗୁଟେ ରନର। ବୁଲୁ ଏଟା, ବାକି ଦେବ ଏଟା ଦେଖି। ଏତେ ନା 5 ବାଜିଗଲା ଆଉ କ୍ରିକେଟ ମ୍ୟାଚ୍ ଏଣ୍ଡ ହେଇଗଲା, ଲାଷ୍ଟ ସରଲା। ଟୁର୍ଚି ଟିମ୍ ଭାଲୁପିଆ ଦଲକେ ହରେଇ କରି। ତ ଆଉ ଗୁଟେ ନେକ୍ସଟ ମ୍ୟାଚ୍‌ରେ ଦେଖମା ସେମି ଫାଇନାଲରେ କେନ୍ତା। ମୋର୍ ପାଖେ ବୁଲୁ ପଟେଲ ଥିଲେ, ଆଉ ସେମାନେ ପହଲା ମ୍ୟାଚ୍‌ରେ ୱିନ୍ କରି ଯାଇଥିଲେ, ଆଉ 2 ନମ୍ବର ମ୍ୟାଚ୍‌ରେ ହାରି ଯାଇଛନ୍। କିଛି କଥା ନାଇଁ, ହାର ଜିତ୍ ତ ଏନ୍ତା ଲାଗି ରହିସି। ତ ନେକ୍ସଟରେ ଆମର୍ ନୁନପୁର ଟିମ୍‌କେ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ବେଷ୍ଟ ଭଲ୍ କରିଛନ୍ ବୋଲି କହେଲେ, ଆଉ ଦେଖଲା ଭଲ୍ ଲାଗଲା। ଆଉ ଆମର୍ ପାଖେ ଅଛନ୍ ଆମର୍ ନୁନପୁର କପ୍ତାନ ଅଛନ୍, ନୁନପୁର ମା ଡୁକ୍ରୀ କ୍ରିକେଟ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ। ହେଲୋ ଗାଇଜ, ହେଲୋ, ହେଲୋ, ହେଲୋ। ଇଟା ଆଜି 3 ନମ୍ବର, ଡେ 3ରେ ଇଟା ଆମର୍ ବୁଲୁ ଆମର୍ ଭାଇ ଯେନ୍ତା। ତ ଇଟା ଥିଲା ଆଜି। କାଲକେ ଦେଖମା, କାଲକେ ନୂଆ ନୂଆ ମ୍ୟାଚ୍ ହରେଇଛନ୍ ଇଟା। ଆଉ ଫାଇନାଲ ମ୍ୟାଚ୍ ଦିନେ ଦେଖମା, ଫାଇନାଲ ମ୍ୟାଚ୍ ଦିନେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଟିମ୍ ଆସବେ ଆଉ ତାଙ୍କର ପୁରା ଲାଇଭ୍ ଦେଖମା। ଲାଇକ୍ କର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର, ସେୟାର କର। ଆଉ କମେଣ୍ଟ କରବା ନାଇଁ ଭୁଲବା। କମେଣ୍ଟ କରବା ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ଆକେ ଆଉ ଏନ୍ତା ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭ୍ଲଗ ଭିଡ଼ିଓ କେନ୍ କରବାର ଆଗରୁ ଜୟ ମା ମାଣିକେଶ୍ୱରୀ, ଜୟ ମା। ଲାଇକ୍ କର, ଲାଇକ୍ କର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର, ସେୟାର କର।